Wekvt angí rá angmaq svng kà shvbúng tiq lòng yadø shø̀n we nv̀mgwè tø̀ng svng gø shìlong shìlarì shvngbe svng gø èyv̀ng èdvknøng le. Werì angcvp shør lòng we svng èyv́ng bǿnøng dvgvp nø mvyù nø wekvt yø ráì we svng namaqí èshánønge. Welòng dø tiqdvchá namaq gø yadv́ng pv̀n í mv̄nshì ráì we svng èyv̀ng bǿnøng dvgvp Gvray Gvsvng móngdàn gø tvptvp nishì ráì we svng mèshárshìnøng. Ngàí namaq svng jøngjǿng v̄l nìni yarì shvngbe mvhǿm dv́ngte nø wekvt v̄l we wemvrìng cèrì nø kadø ínìgø màlev́m. Muqlàng rvgaq nø vlev́m we ínìgø ngà shø̀nkà nø màlev́m wa nø Yesuí shø̀nò mòngkà Luka lèga 21 tut 29 cì kèní 33 cì yv̀ng dvnì rødø we tvrà íe. Muqlàng rvgaq yv́ng v̄l we tvràrì bv̀nlì rì muqlàng yarvgaq yv́ng v̄l we dvrèrì shvngbe nø vlev́mì we rvtø̀ lv̀ngdø̀m rvtø̀ wa we v̄le. Wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshì ínìgø kadvgvp madvgvp ínìgø vlev́mì we tvrà màvl dvciq v̄l we tvrà nø Gvrayó mòngkà mv̀ng íe. Wamekaq dvdvm lúnshì pawalv́m wani nø ya muqlàng rvgaq yv́ng v̄l we tvràrì shvngbe dvrèrì shvngbe nø mòngkà taqkèní Gvrayí mv́n yv̀ngà we íe. Wamekaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Yarvgaq yv́ng nøngmaq vhǿmrv́m rvtø̀rì angni angyaqrì nø ní vrv́m vlev́mì we v̄l we dø tiqdvchá yarvgaq yv́ng v̄l we tvràrì shvngbe gø dvciq v̄l we tvrà nø tiq hv́nce gø tiqmé gø màvl mekaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Ínìgø rvgaq svng yarvgaq yv́ng dvciq í we tvràrì màvl ínìgø Gvrayó mòngkà mv̀ng nø kadvgvp madvgvp ínìgø dvciq v̄l we vlev́mì we tvlev́mì we gvyaqshì we tvrà màvl mé nø Gvray mòngkà mv̀ng íe. Wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Gvrayó mòngkà lónòrì Gvrayó mòngkà kaq cv̀ndø̀ngrì Gvrayó mòngkà nvng cúnshìrì nø kadvgvp madvgvp vmv́ngv́mì we tvrà kaq màhǿmlv́m gvyaqshì we tvrà kaq màhǿm lònge. Kadvgvp mé nø gø dvciq cúnshì we tvrà kaq Gvrayí nøngmaq kaq zílv́m èmv́nlv́m tvrà v̄le. Wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø vlev́mì we tvrà màvl we Gvray mòngkà kaq lónò svng gǿ vrv́m nø shìyámì mèpvng ínìgø dvciq cúnshì we gønshaq kaq lónò tvrà íe. Wamekaq yamòngkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe shvngbe kaq wa.